Karai Kasang tawn da ai shara hta sadi dung ai hte nga nga nna, tengman ai mungga hta manoi let, dai shara hta sakse tai ninghtoi tai nga na matu, Karai Kasang ra sharawng ai lam re ngu hpe e, dai ni anhte rau sha mungga hta matut na n-gun jawm la ga. Chyum laika hpe hti mayu ai, Marku laika daw kaba 5, kachyi 18 kaw na 20 du hkra hti mayu ai. Dai li hta wa shang yang, shi hte rau nga nga na, nat kap ai wa gaw shi hpe hpyi nem wu ai. Shi mahtang ahkang n jaw ai sha, na nta na ni hte na a manang ni hpang de bai wa nna, dai Madu nang hpe gade wa karum nna matsan dum nga ai hpe wa tsun dan su, ngu nna shi hpe tsun dat wu ai. Dai majaw shi pru wa nna, Yesu shi hpe gade wa karum sai gaw, Dekapoli mung ginwang hkan e hkaw dan mu ai rai nna, nlang hte na mau mahka nga ma ai. Ga baw hku na gaw, sadi dung let nga nga u, ngu ai ga baw hta rau sha anhte mungga hta n-gun jawm la ga. Dai gaw, ndai gaw, kadun ai hku tsun ga yang gaw, Yesu gaw dai le kawng nat kap ai wa hpe nat shaten kau ya. Dai gaw, dai nat ni gaw, wa ni kaw shang na du n-gam de, hka de, yawng hkra de marit si mat ma ai. Dai gaw, dai gaw, wa gaw gade ram dang re ta, ngu shaloi, hkying lahkawng daram re ai. Dai gaw, ndai le kawng nat kap ai masha wa Yesu hte hkrum ai shaloi, dai shi kaw kap nga ai, shi kaw rawng nga ai nat hpe Yesu shaten kau ya. Dai hpang e, dai le kawng nat kap ai wa gaw Yesu hpe hpa baw tsun ai ta, ngu shaloi, Yesu gaw dai mung kaw na, dai mare kaw na bai pru wa na re shaloi, dai le kawng nat kap ai wa gaw Yesu hpe hpa tsun ai ta, ngu shaloi, Yesu hte rau nga na matu, Yesu a hpang de shi hkan nang na matu, Yesu hpe shi tsun ai. Dai majaw, kachyi 18 hta, dai li hta wa shang yang, shi hte rau nga nga na, nat kap ai wa gaw shi hpe hpyi nem wu ai. Yesu hte rau nga nga na matu da, nat kap ai wa gaw shi hpe hpyi nem ai. Yesu a hpang hkan na matu hpyi nem ai. Rai timung, Yesu gaw dai nat kap ai wa hpe hpa tsun ai ta, ngu shaloi, nat kap ai wa gaw Yesu a majaw shi dai nat kap ai kaw na shi lawt ai, nat e zingri ai kaw na shi lawt ai. Dai majaw shi gaw Yesu a hpang hkan na matu, Yesu hte rau nga na matu shi, Yesu kaw hpyi nem ai shaloi, Yesu gaw shi hpe ahkang n jaw ai. Yesu gaw ahkang n jaw ai na she, dai le kawng nat kap ai wa hpe, hpa baw tsun ai ta, ngu shaloi, na nta na ni hte na a manang ni hpang de bai wa nna, dai Madu nang hpe gade wa karum nna matsan dum nga ai hpe, wa tsun dan su, ngu nna shi hpe tsun dat wu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a asak hkrun lam hta ndai kaw n-gun la na matu gaw hpa ta, ngu shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe tawn da sai shara hta, anhte ni tengman ai mungga hta manoi nna, Yesu hta manoi nna, dai shara hta sakse tai ninghtoi tai nga na matu, ra sharawng ai re ngu hpe ndai kaw anhte sharin la lu ai. Dai gaw, ndai nat kap ai wa mung, Yesu kaw hkan nang na matu shi hpyi ai. Shi lajin ai, rai timung, Yesu gaw ahkang n jaw ai. Dai nang nga ai shara, na nta de wa su, na manang ni hpang de wa nna, dai Karai Kasang a mai kaja lam, dai Madu gaw gade ram karum ai, gade ram matsan dum ai, ngu ai hpe e, wa tsun dan su, ngu nna htet dat ai. Dai sha shangun da. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte mungga hkam la ai, dai ni ya ndai hkying dan hta online kaw mungga hkam la nga ai tsawra nu wa hpunau ni mung, ndai mungga hta kaga, online kaw mungga ni grai nga, online kaw mungga ni grai anhte hkam la lu ai, madat la lu ai. Dai gaw, anhte madat hkam la lu ai mungga ndai ni hpe, kaja wa dai tengman ai mungga hta e anhte manoi nna, nang nga ai shara, nang nga ai buga, na a dum nta, na a nawku hpung hta, sakse tai nga na matu, nhtoi tai nga na matu, Karai Kasang ra sharawng ai. Ndai mungga hpe anhte hkam la lu ai a marang hta, dai ni ndai mungga anhte a asak hkrun lam hta gawgap la lu ai a marang hta, matut na mung, nang gawgap la lu sai, nang hkam la lu sai mungga dai hpe, masha law law gaw bai hkam la lu u ga, na la lu u ga, nang nan dai mungga hta tsap nna, sakse tai na, ninghtoi tai na, dai shara hta Karai Kasang a mai kaja lam, Karai Kasang a chyeju jaw ai lam hpe anhte matut matut nna, sakse hkam na, sakse tai na matu sharawng ai. Dai majaw gaw, Yesu gaw shi hpang de hkan nang na matu hpyi nem ai shaloi, shi ahkang n jaw ai. Dai shara kaw sha nga taw shangun ai, shi a buga, shi a kahtawng kaw sha nga taw shangun ai, nta de bai wa shangun ai. Nta de wa na, na nta na ni hte na manang ni hpang de wa na da, Karai Kasang gaw dai Madu gaw gade ram karum ai lam, gade ram matsan dum ai lam, ndai hpe sakse hkam na matu, tsun na matu, ahkang jaw da ai. Shi kaw hkan nang na ahkang gaw n jaw ai, rai timung, dai Karai Kasang a mai kaja lam hpe wa tsun na matu, shangun ai ahkang jaw da ai. Dai hte maren, dai nat kap ai wa mung, hpa baw re ta nga, dai majaw shi pru wa nna, Yesu shi hpe gade wa karum sai gaw, Dekapoli mung ginwang hkan e hkaw dan mu ai rai nna, nlang hte nan mau mahka nga ma ai. Yesu shangun ai hte maren, Yesu tsun ai hte maren, dai nat kap ai wa gaw wa nna, dai Dekapoli mung shagu hta e shi gaw, Yesu gaw shi hpe gade ram karum la ai lam, Yesu gaw shi hpe gade ram matsan dum ai lam, ndai hpe Yesu a mai kaja lam, Karai Kasang a mai kaja lam hpe sakse hkam ai, sakse tai ai. Dai majaw ndai hpe na ni yawng mahkra hte gaw hpabu re ta ngu shaloi yawng mau mat ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni n-gun jaw mayu ai gaw, hpa da ngu shaloi, Karai Kasang gaw dai ni anhte nang ngai hpe e, langai hte langai hpe tawn da ai shara n bung ai. Anhte nga ai ginra shara n bung ai. Anhte nga taw nga ai anhte a kanu nawku hpung ni anhte n bung hkat ga ai. Rai timung, manghkang n nga, nang nga ai shara hta, nang hpe Karai Kasang tawn da ai shara hta, tengman ai mungga hta tsap nna, sadi dung ai hte nga nna, dai shara hta, dai buga hta, dai kahtawng hta, dai nawku hpung hta, dai dinghku hta anhte Karai Kasang a mai kaja lam hpe tsun gara na, sakse hkam na, sakse tai na matu re. Nang Karai Kasang a chyeju ngu, Karai Kasang a mai kaja lam, Karai Kasang nang hpe karum la ai lam, Karai Kasang nang hpe chyeju jaw ai lam hpe nang gade ram hkam la lu ai. Dai nang hkam la lu ai ndai hpe matut na masha law law hpe bai karan kachyan sakse hkam na matu re, sakse tai na matu re. Dai ni ndai gaw anhte sharin la lu na matu ndai re. Masha tsun sai, nat kap ai wa gaw Yesu hpang de hkan nang mayu ai, rai timung Yesu gaw hkan nang na ahkang n jaw ai. Na a buga, na a dum nta, na a manaw manang hpang de wa u, Madu gaw gade ram karum ai, gade ram matsan dum ai ngu hpe, sakse hkam na matu shangun da ai. Shangun da ai hte maren mung, dai ni ndai nat kap hkrum ai wa mung, hpabu rai, galaw ai shaloi, Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng ai. Kalang marang dai ni anhte gaw ndai hku myit chye ai. Anhte hpe Karai Kasang tawn da ai shara gaw anhte myit n dik ai. A, ndai shara gaw n hkrak ai, n kaja ai nga na, anhte gaw ndai hpe koi kau chye ga ai. Kaga de anhte manoi mat chye ga ai. Jinghpaw ga malai nga ai kanu tsawm nga hta bang, dai ni kalang marang anhte Hkristan a asak hkrun lam mung ndai hku byin chye ai, dai hku n re ai. Anhte a kanu gaw n tsawm yang n tsawm u ga, na a kanu rai, nye a kanu rai. Dai gaw anhte sadi dung ga, dai shara hta nang kaja ai lam hpe hkam la lu sai, nang tengman ai mungga hpe lu la sai nga jang, dai tengman ai mungga hta manoi na, n kaja ai shara hta kaja wa na matu, chyeju n hpring ai shara hta chyeju hpring wa na matu, n pyaw ai shara hta pyaw wa na matu, dai ni Karai Kasang gaw nang ngai hpe tawn da ai re. Nang ngai hpe tai na matu, anhte hpe san da ai re, ngu hpe galoi mung dum ga. Dai majaw dai ni n-gun jaw mayu gaw, dai ni a langai hpe hpe Karai Kasang tawn da ai shara hta sadi dung ga. Sadi dung ai hte anhte nga nga ga. Nang nga ai shara hta nang sadi dung ra. Nang hpe Karai Kasang tawn da ai shara hta nang sadi dung ra. Nang hpe Karai Kasang jaw ai magam lit hpe nang sadi dung ai hte gun hpai ra. Na a buga, na a kahtawng, na a dum nta, na nawku hpung a ntsa, nang sadi dung ra ai. Tengman ai mungga hta manoi nna, dai nawku hpung hta, dai buga hta, dai dum nta hta sadi dung let, ninghtoi tai nga ra. Karai Kasang a mai kaja lam hpe anhte tsun ra. Karai Kasang a mai kaja lam hpe n chye na shi ai ni nga yang, anhte tsun ra. Anhte a marang hta n chye na ni yawng hkra hte chye na wa u ga. Anhte a marang hta chyeju n hpring ai shara chyeju hpring wa u ga. Anhte a marang hta hkrap ngu hkrap ngoi ai shara ni kabu shakawn ai shara rai wa u ga. Karai Kasang ra sharawng ai re. Ndai hku byin na matu gaw, nang nga ai shara hta, nang hpe Karai Kasang tawn da ai shara hta, tengman ai mungga ngu ai Yesu hta manoi let, sakse tai nga na matu, sadi dung nga na matu anhte ra ai, ngu na dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw na gaw tsun ai, dai majaw shi pru wa nna, Yesu shi hpe gade wa karum sai gaw, Dekapoli mungkin wang hkan e hkaw dan mu ai, rai nna, nlang hte nan mau mahka nga ma ai. Dai majaw dai ni anhte a marang hta masha law law gaw, Karai Kasang ngu ai gaw kaning re ai wa re? Karai Kasang gaw gade ram mai kaja ai. Karai Kasang gaw gade ram anhte hpe tsawra ai. Karai Kasang gaw anhte hpe gade ram karum ai. Karai Kasang gaw anhte hpang maga gara hku nga nga ai, kaning rai tsap nga ai ngu hpe, nang tengman ai mungga lu dai teng yang, dai tengman ai mungga hta manoi nna, dai tengman ai mungga hpe matut matut na masha law law hkam la lu na matu re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte hpe Karai Kasang tawn da ai shara, nang nga ai shara hta, ngai nga ai shara hta, Karai Kasang anhte hpe shatsam da sai shara hta, shatsam da sai magam lit hta, sadi dung ai hte nga nga ga, sadi dung ai hte ap nawng nga ga, sadi dung ai hte daw jau nga ga, sadi dung ai hte anhte ninghtoi tai ai asak hkrun lam hta nga nga ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai hkam la ni yawng a ntsa, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut nna, tam na ta ai hku na chye na shangun u ga, yawng hpe rai chyeju kaba sai.